Hello. Na welkam long dispela Bible study. Nem bilong mi em i Stephen Hall, na mi amamas long sindaun wantaim yu na stadim Bible. Welkam long dispela Baibel stadi tude. Mipela toktok long Papa bilong yumi em God Papa. Na mi laik yu kisim klia dispela save, God em i laik kamap Papa bilong yumi, na em i gat wanem mining long dispela, sapos God em i Papa bilong yumi tru. Long Jon sapta 1, lain 11 na 12, long Baibel bilong mi em i tok olsem, mi holim dispela Nupela Testamen, em i tok olsem, tasol long ol man i kisim em, em ol man i bilip long nem bilong em, long ol dispela i givim namba bai ol i ken kamap pikinini bilong God. Ol i no kamap pikinini bilong God long blut bilong papamama, no long laik bilong bodi, no long laik bilong man. Nogat. God yet em i mekim ol i kamap pikinini bilong em. God yet em i mekim ol i kamap pikinini bilong em. Em i bikpela samting. Em i tok, God em i Papa bilong yumi, ol husat man o meri i kisim Jisas Krais, i gat namba bilong kamap pikinini bilong God. Na yumi no kamap pikinini long blut, yumi no kamap pikinini bilong God long laik bilong man o long laik bilong bodi. Nogat. God tasol yet em i kisim yumi, na em i givim yumi dispela namba, long yumi ken kamap pikinini bilong God. Na tingim dispela, wanem samting i kamap taim God em i kamap Papa bilong yumi? God i gat wanem tingting, na yumi mas tingting wanem long em yet em i mekim dispela? Tingting bilong yumi mas senis. Bilong wanem, yumi man bilong graun, yumi manmeri bilong dispela graun, na yumi tingim olgeta samting bilong graun, yumi tingting long graun tasol. Tasol God i laik kirapim yumi na askim yumi long yumi ken tingting samting bilong God i antap long dispela graun. In English, we can say it this way: God wants us to have a new way of understanding, a new way of looking at what He is doing. He wants us to be His children. What does it mean to be His child, to be His son, or to be His daughter? Planti man ol i tok olsem, "No, yu no ken kamap pikinini bilong God, bilong wanem, God em i antap tru. Em i bikpela, em i bin wokim olgeta samting, heven na graun, na yu ting wanem, yu kamap pikinini bilong God?" Na planti manmeri ol i tingim dispela em i toktok kranki. Tasol mi laik tokim yu, Baibel i tok, God i laik yumi kamap pikinini bilong en. Em i bikpela samting, bilong wanem, God em i laikim famili. Em i bin salim Jisas Krais, na Jisas Krais em i kamap man. Tasol bipo em i stap long Triwan, em i stap olgeta taim long Triwan. Tasol taim em i stap long Triwan, yumi kolim em God Pikinini. Tasol taim em i aninit long Papa, na Papa tok, "Yu go long graun, yu kamap long bel bilong Maria, yu kamap man. Na sapos yu kamap man, yu inap long rausim sin bilong olgeta man, na rausim dai bilong olgeta man. Tasol narapela samting, yu inap long bringim sid bilong mi yet, God Papa, long dispela graun. Na ol husat man o meri i bilip long yu, sid bilong God Papa inap go insait long bel bilong ol. Na ol inap long kamap pikinini tru bilong God Papa." Olsem na mi tok, mi no toktok long samting bilong graun, mi toktok long samting bilong heven. God i laik salim laip bilong en, laip tru, laip bilong pikinini i kam insait long yu, inap long yu kamap pikinini bilong God stret. Man, em i bikpela samting. Yu mas tingim dispela, bilong wanem, sapos God em i kamap Papa bilong yu tru, em inap long wok insait long laip bilong yu bilong senisim yu. Yu tingim, "Man, wanem kain man o wanem kain meri mi stap? Mi gat asua long kain kain trabel, mi gat asua long kain kain tingting, na mi bin mekim pasin nogut long hia o pasin nogut long hap. Olsem wanem mi inap long kamap pikinini bilong God?" God em i savim olgeta wari bilong yu. God em i savim olgeta trabel bilong yu. God em i savim olgeta kain tingting nogut i stap insait long bel bilong yu, na i laik senisim yu. I laik mekim yu kamap tru tru pikinini bilong en. Na pastaim em i tok, "Yu bilip long Jisas, yu bilip long Pikinini bilong mi. Na sapos yu bilip long Pikinini bilong mi, mi inap long kolim yu pikinini stret bilong mi. Bilong wanem? Sapos yu kisim Pikinini bilong mi, Jisas, mi inap mekim yu kamap pikinini bilong mi." Em i rot, Jisas em i dua. Sapos yumi kisim Jisas, Jisas em i wanem? Em i Pikinini bilong God stret. Tasol sapos yumi kisim Jisas, yumi tu ken kamap pikinini bilong God. Na dispela samting Baibel i tok pinis, em i kamap long bilip bilong yumi. Long buk Galesia sapta 4 em i tok olsem, na sapos yu lukim ves long sait, em i soim yu klia. Yumi kamap pikinini bilong God, na Spirit bilong Pikinini Jisas, Spirit bilong Pikinini bilong God i kam insait long bel bilong yumi, inap long yumi singaut, "Papa, Papa, yu Papa bilong mi." Na man, hamas Kristen mi save, ol i bin gat dispela samting i bin kamap long laip bilong ol. In English, we can say, when the Spirit of Jesus comes into your heart, you cry out, "Abba, Father, Father, Father." It happened to me. When I received Jesus Christ as my Lord, when I believed in him and received him and repented, suddenly I knew God was my Father, and I cried out, "Father, Father!" And he heard me. Tru tumas, Papa bilong heven, em i harim nek bilong yu, taim yu singaut, "Jisas, mi kisim yu." Olsem na, sapos God em i kamap Papa bilong yu, wanem kain pikinini bai yu inap kamap? What will happen to you in your life if you receive Jesus and God becomes your Father? In English, I will say, God will change you in your life, piece by piece, little by little. He sends Jesus into your heart. The Spirit of Jesus comes, but he then also sends the Holy Spirit. And the Holy Spirit walks with you in all of your life. Spirit bilong God, Holi Spirit, bai inap kam insait long yu. Na wokabaut wantaim yu, long olgeta hap laip bilong yu, inap long ken lainim yu, senisim yu, mekim yu i kamap moa na moa olsem pikinini bilong God, wankain olsem Jisas Krais. Wanem mak bilong dispela pikinini, yu kamap pikinini bilong, wanem mak bai yu inap kam antap long en? Mi tokim yu, wanem mak Jisas Krais i kam antap long en, yu tu inap kamap long dispela mak. Bai yumi lukim sampela ves long dispela sait, bai i soim yumi dispela samting. Olsem na, sapos Spirit bilong Krais Jisas i stap insait long yu, na sapos Holi Spirit i stap insait long yu, yu kamap nupela man, yu kamap nupela meri, yu inap wokabaut insait long pasin bilong God. Yu no olsem bilong bipo, taim yu stap long graun, na pasin sin na pasin Satan bagarapim yu. Nogat. Nau yu gat laip bilong Krais, yu inap long mekim pasin sori long God, na pasin sori long olgeta arapela manmeri i stap long ples bilong yu. Yu inap kamap nambawan kain man i stap insait long haus bilong yu, nambawan kain papa, nambawan kain wokman. Na yu inap kamap nambawan kain meri, nambawan kain mama, nambawan kain wokmeri. God inap long givim pawa bilong yu, bilong yu ken soim klia laip bilong God i stap insait long yu. Sori bilong God i stap insait long yu. Marimari bilong God i stap insait long yu. Na dispela i go aut, na i stat long bringim gutpela, gutpela samting long olgeta ples we yu go long en. Na sapos haiden man o haiden meri i stap, na lukim laip bilong yu, na harim tok bilong yu, na lukim pasin bilong God i stap insait long yu, ol inap long tok, "Ai, mi laikim dispela. Yu inap long soim rot long mi? Yu mas tok klia long mi." Na plis, tru tumas, yu go het wantaim strongpela bilip. Na maski tingim yu nating, tingim mi man o mi meri, mi pikinini man, mi pikinini meri bilong God. Na mi inap long bringim toktok bilong God, na pasin bilong God, na marimari bilong God long ples we mi sindaun long en. Tru tumas mi tokim yu, God em i laik i kamap Papa bilong yu. Na long stadi bipo mi tok, God i tingim yu olsem pikinini bilong en. Tasol Jisas em i save tingim yumi, em i sios bilong en. Na Holi Spirit i save tingim yumi, em i haus holi bilong en. Na dispela narapela stadi bai mi toktok moa long God i kamap Papa bilong yumi. Na neks taim bai mi autim long Inglis tu, long God i kamap Papa bilong yumi. God blesim yu. Mi amamas long toktok wantaim yu long dispela Baibel stadi, na mi amamas long yu harim dispela tok. God blesim yu.